Assalamu alaikum, watukufu wandzani wontsi mdungao i taarifa habari yatru ya ishisiwa sha Mwali, rehema na amani juu lanyu. Ripara na hamara yangina ili rimtekelezeni taarifa habari yatru, na zimada za ipanga de zinu. Zana za uunda madrasa zende na utakabadhishiwa idhwamana wa ilipalashio la Nkangani ili utsaha ubasauwa umsomo harumwa ishisiwa. Usahilisha mwingiliano harumwa imasiwa ya Komor, de akabauni harumwa mkentsi wafanyishiha hunu Mwali. Habari kamili. Mkentsi uhusu mwingiliano harumwa imasiwa ya Komor wende na ufanyishiha imfumo tsanu ino hunu Mwali. Mkentsi ikao ngo ungiao harumwa inamna ya utia ndziani barnamaji za hazi za bundo zihusu iporo ya Mbwangoma, ha udunga ibarnamaji ya uhifadhi ulanga. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amin, matalazuzi moja na Stawi ya Zakaria. Shiwanda sha umtsanganiso imasiwa ya Komor, shaka shatsanganisa izijanibu mbali na mbali, minhum, iwarumishi wa lijumba la izinushuru, iwarumishi wa ishiwanja sha ndege, ne na iporo, mamera, ne na iwatanlam. Na ino nge ingiao harumwa umva wa umtwalan wa ulanga, ungiao harumwa ibarnamaji ya umrekebisho izi hazi be wajau, ino barnamaji ya ilibundo la iporo ya Mbwangoma. Barnamaji yatolewa mapesa na lisanduku la mali la dunia, likiasishiwao milioni 85 za dolar, yani miliari 40 za mapesa ya shikomor, ha uwastwa wa iwizara ya imisafara. Message ya handa njovayo wa Mwali, de ukamba rike na uaminifu, ruamini amba zino ndrongo za kweli zilio ndziani, mana leo ruwasili harumwa daraja ya ukamba madza iprojet wio wio isinyewa na Banque Mondiale na isirikali ya Komor. Message ya vili, mkotsahani ve wa Mwali, ukamba wandru wasizie womba dua, mana nge rijuao amba wasi sirikali zatru, zo te de sirikali zangina, ma nge zina ligashi nge zina, be warahikia projet ya imisanda, ya ijoka misanda ya mali rivolwao, ya ijoka misanda ya mali rikopeshwao. Iyo de namna projet no fonctionne, ngo mna baadhi ya mapesa risaidiwao, ngo mna baadhi rikopeshwao. Ma nge rijuao amba wakati mndru atsahao hindru na mndru, mndru iyo waika na conditions zahe, donc on suppose. Donc si conditions zo yo venza zirespectewe. Mnyezi Mngu ajanlie ike amba sija babuha ndrongo zangina za ukamba conditions za respectewa, ata wandru wao jajipara amba welo lazima warege nyuma. De ujua yauka, ibarnamaji ya umtsanganiso imasiwa ya Komor nge imenguni mwa izi barnamaji za imuhu wa idaula ya Komor Azali Assoumani uhusu imaendeleo usoni ya intsi, vano ataulawa mwaha 2030. Na ino wajau, itotongesa umuundo wa iwanaporo watiti, ne na utsaha kwasa kwasa, ili usahilisha umwingiliano harumwa imasiwa ya Komor. Msomo wa suku ntsano wakusudiwa iwana waskutu wa ishisiwa sha Mwali wende na ukaza kifu ya howa inu. Na msomo uno ukopanga iwana waskutu wano ili wake mabalozi ya unda wakili intsi ya Komor ho wenze harumwa monano wa mwaha ujonda na ufanyishiha. Stawi ya Zakaria na Bakar Kasim waendelea na utasa habari. Ngwahao jimlifu wana waskutu 45 walawa harumwa mazama manane de wanda na uvolwa msomo wa suku ntano, ikao 25 wakosomeswa ulawana na inamna mwana waskutu ya lazimu ajivinge, 20 wakosomeswa inamna ya ushinda wawakili intsi harumwa imikentsi ya mwenze. Na wo utrilwa ndziani na imadhwamana ya iskutu ha daraja ya twaifa Wezo Mbili, ha madhumuni ya utaha ujadidisha maarifa iwana waskutu harumwa umva wa imalezi. Harumwa ihafla ino, hutuba nyengi zende na utekelezwa, na wizo sikuonesa ifaida ya izi skutu. Umtilwa ndziani umsomo unu ino namna ya utaha upanga mashababi wajoshinda wawakili intsi harumwa umkentsi ujofanyishiha uhu Corée du Nord. Rika na formation ya ka ekolo, yo do msingi wa scout. Rika na formation ya jamboree, kamba formation ya jamboree no ngo déjà raka ratoa wanda Marekani, ngo walio na wasi wanu wahudhurishia. Wavu leo ni nge jau ribelehena wana tsao tena wararu wa Mwali harumwa intsi ya Kore. Wavu yo anda manku, yo wavu mana na ngeromba Mungu harumwa jamboree zo dunga zingedzehe. Na wasi madhwamana wajau ngeromba Mungu rende harumwa zi ndoko zinu. Donc yo alama nku, ikamba ngeromba jitihadi nge vavo. Ber jovenza isirikali inyamilie haswa tena ha usaidia i chama la Wezo Mbeli ili rende usoni zaidi. Lawana na iwana wa skuto anda na upara msomo uno, ngwaonesao yauka, harimwe lipanza la suku ntano lino ikao wapara msomo, wasomeswa ndrongo nyingi. Na wotu waruhusu wafanye izo ikao walindwa nazo. Umsomo uno, uno msomo mwema, tsina urapporte ndrongo njema, mana wami personnellement ngamna ndrongo tsako zijua, tsija tsizijua vano. Non seulement ça, be zini permettre nike mndru responsable, nijidonne confiance, ne nike mndru ushinda uconvaincu wandru wanidunge. Uno msomo ikao amba ngwa uripermeteo rijue, rikena malezi mema, rilee wahu, ne na iwatiti, mana muhu jwale ya mtiti, mtiti ale muhu. Tsi de mara ya handa, wana wa scout wa Mwali waparao msomo uride uno. Na ino namna ya utaha upanga mashababi ikao wajo shinda wawakili inti harimwe mikenti ya mwenze. Haubaki harimwa msomo, hafla ya utakabadhisha zana za bundu za uwaha madrasa yende na ufanyishiha uho Nkangani harimwa lijera la Jando. Madrasa ikao itoja, samahani, isahilishe umsomo wa dini harimwa ishisiwa, hautaha iwanazioni wakena maarifa mema ya dini. Stawi ya Zakaria na Bakar Kasim. Hafla ino irengiwa fuvu na imadhwamana wa iwizara ishuhuliana na izi habari za kiislamu, imudiru wa umva uno ha daraja ya Mwali, imera wa ilijera la Jando, ne na iwakazi wa umuji uno. Harimwa ihafla ino, hutuba nyingi de zala na utekelezwa, na wizo zikuonesa umuhimu wa umsomo wa kiislamu harimwa inti, hususwan de harimwa ishisiwa sha Mwali. Shabaha usoni mwa imadhwamana yano ya waotoa zana za uwaha zapangiha na tani mbili za sima, zuma ne na zana zangina za uruhusu umwaho. Unu mpango wa hana affaire islamique ya husu umlekezo ze emavazi yo ya husu enseignement coranique, ya husu msomo wa dini, msomo wa kiislamu, ritunde ula fundi ikao ndo msomiso, ritunde bahani ikao nde mwana asomao, ritunde na ila programu ikao ndo wana wasomao. Ngarombo Mwenyezi Mungu ke hazi inu itimu ha salama, riwahulia ezuma ikao ndo wakauzitamani rizihule, ezuma 171, riwahulia na nesima ikao ndo wakautsaha, riwahulia ze matériel ikao zaka muhimu, za utsongesa watre beto inu, insha Allah. Ngarombo Mwenyezi Mungu washinde watimize hazi yo ha salama, e hazi inu, insha Allah, ije inufaishe o wanantsi wahe Komori wontsi pia, insha Allah. Uhedza uju umwenshi harimwa imavaya zio, nge mengoni mwa izi juhudi za imuhu wa idaula ya Komori, Azali Assoumani, ha wakati ikao amba umsomo wa shaarabu ngo mengoni mwa izi ndrongo ikao zijowana na ubure harimwa intsi. Ha udhukuru mva ngina wa itaarifa habari yatru, ujumbe wapangiha na ibalozi wa Etats-Unis huno Komori uyendelea na ziara za hazi huno Mwali. Ziara za hazi zingiao harimwa mva wa mhashirisho ulawana na ibarnamaji ya utangazaji wa mashawiri yatilwa nziani huno Komori. Swara Antibura Madi na Chan Mohamed El Amine. Muonano wa mhashirisho uno ukautanganisa imadhwamana wa izimbawa za matangazo za Mwali, minhum idhwamana wa lidaho la ORTC ya Mwali, vi wajau na baadhwi ya watangazaji, hautilwa nziani na Ahmed Bakar, hausaidizi wa mali wa lijumba la ubalozi la Etats-Unis. Barnamaji ino itilwa nziani hautsaha iwandru wadunge imatangazo. Harumwa umuonano uno imadhwamana wasindindia zaidi ile wonesa itafauti ilio baina utangazaji wa aswili na utangazaji wa mashawiri. Ino de imana ikao imadhwamana wano wahirawe watangazaji wadunge umva uno. Inu nga itsongezao vakaya mwelewano baina ya hi watangazaji na imaraya. Yavo hena mrumio e taratibu ya hi journalisme de solution. Vavo lazima ngavo kao mkuribiano hakuu wahahe na imaraya, nge tsongezao maraya wakana huba ya husoma zi matangazo yahe na huishia matangazo yahe. Ha madhumuni ya uhedza uju utangazaji wa mashawiri, imadhwamana wano wafanya ziara za hazi ha uvirilia harumwa izimbawa za matangazo za ishisiwa sha Mwali, minhum ORTC ya Mwali. Donc, ritanabahi va ntsontsi, ya uka e journalisme de solution, inu nahau ya numeni, inahau ya sa tsena, ya ufanya e matangazo, ya uka mndru yakane matso maili, mndru aone le ditso la he ze problemu zilio, sha tsena vake ditso la hamba, la utsaha wandru waje wambe ze ndrazi za wandru watsaha harumwa zila problemu zi. Utangazaji wa mashawiri upangiha rangu mwaha 1990 uho Etats-Unis, ha madhumuni ya utsaha shawiri zitambwi ziparawe wakazi. Na uyesheledza yauka muonano uno ufanyishiha Ngazidja na wo utsofanyishiha wajau ho Ndzuani, ha madhumuni de yano yano. Harumwa ili jera la Djando haswa tani ho Nkangani, wandru washe wengi wajitolea ha ufanya hazi za restaurant ili ujitapilia i maisha ya ka kila usiku. Ama ha ukosefu wa maandini ya dima, ne na uhali wa zithamani, itsongesa zihazi zao kazisi endelea ha inamna ya lazimu. Na rudunge maelezo pamoja na Halda Medina, Chan Mohamed Elame. Huno Nkangani harumwa ili jera la Djando sawa na i miji ya salia ya i shisiwa sha Mwali, wengine mwa i wandru washe wajitolea ha ufanya hazi za restaurant, hususwani brochette. Hazi njema ijo jua itinie wandru faida, ama ha ukosefu ne na umuhe wa izi maandini za dima ne na za salia, ino nge iregezao nyuma izi hazi za i wandru washe wano wajitolea ha ujiruma ili ujibu i mahutajio yao. Mfano de Hudhwaifati Swafawi, kasina zuwajibu na hekatse de udungia namna i maisha yandao, ili ujibu i mahutajio yahe ya ka kila usiku, raha na ukentsi bure. Ha wakati ikao, i hazi yahe ka isenda ha inamna ya lazimu, be wajau nge lo na hasara. Tsijitolea amba nifanye mwa brochette ini ili nipare, be wakati mndru nge fanye mndru ka zisinunulwa, mndru nge lo hasara, parisa te mapesa ya toa tune, ka yasi heya. Mana i mabawa nge hali swafi, parisa na mizi mirarua muhogo harali 100. Avo parisa te mapesa ya toa ka yasi heya ta, be mndru ka si jo kentsi tu, mndru abere miheno fo mndru alawa afanye. Rjo wenza sirikali ihime ngale de zithamani zinu, mana thamani nge zali za lazimi nge ziheyao tu be ka shuka. Avo lazima ni risaidiwe thamani zishuke, sirikali nge thamani zishuke, rijue wasi wasalia rinunue zindru zijue zilawe ha uzuri. Be thamani elala ihimi nge heyao tu be ka si shuka, nge heyao tu be ka si shuka. No vani de hali ni kamwe, au vani bidi rivungujwe thamani rijue wana zindru rwanunua walawe. Parso mndru nge na wana nge ka si jua nda nunue mwa hindru bazari ne krizi ya rema. Parso mndru ralala alfu tu mndru ka si para ata mwa hindru bazari mndru wa Mwarabu zibo zijeke wa dahoni na wana. Ango parole yalo na watano ngelo hasara ma nge bidi 2000, 3000 zingie nyunguni siku moja. De ujua yauka, mndru mshe nge jirumo harumwa miva mengi na eka de dahoni, na waye ushinda ujimiliki harumwa umva wa ubasau wa i ankiba ya intsi, hususwani ya ishisiwa. Na wao ngwalatsao uji usoni mwa i madhwamana washulahanao na umva uno, wanyamilie lisuala lino ili utsaha shawiri mwafaka la umuhe wa izi bei ili usahilisha umuenshi wa i wakazi. Ha ukadza kifu i taarifa habari yatru, ukosefu wa ntsohole uremao intsi, kausi ba nguvu wajau wa wafanyao hazi za dima haswatan de li dima la jardin. Wengine mwao waonesa udziro ikao dwa uparao harumwa umuhudzo i maandini yao. Munibu Amira afanya utsasa habari. Ibweni ino adzalwa harivwa umuji wa Ndrondroni harivwa lijera la Mlejele, waye ajitolea harivwa hazi za dima, ili ashinde ajibu imahutajio ya imaisha yahe. Be shani zinatija zija njema, ama ukosefu wa ntsohole kausi sahilisha izi hazi zahe. Harivwa lipashe lahe lino, parihwana matimati, saladi, feliki, nena zangina, na zinyengi zende na uhuma haivo ikaomba kashinda zihudza. Wakati waiwona burwa, ande na uziva wandru bure, raha na uzilisha ziole. Ndrongo ikao mba kaisi batwama imrumshe ino ikao ajitolea ili ashinde ajibu imahutajio ya kakula suku ulawana na umuhudzo wa izi maondini zahe zino. Hazi yangu ngendao ha ukorofi mana de namna iyo, matimati yaelawa ha kiswa ntsohole, matimati yaelawa ha kiswa ndrovi, na izindru zo vasaini kasi parohana, banda intsohole kasi parohana, izi ndrovi zende nkosa kasi parohana. Avo imatimati sano ngia menye hao vanu ngia hivao ta ya dongo puliha montsi. Isaladi harumwa planche za para sita saba saladi iviri amba kaisi nunulwa. Petsai harumwa planche za para ndraru amba liviri amba kalisi para lanunulwa ha kiswa kavsi ntsohole. De ujua yauka ukosefu we ntsohole wende na urema iwa Komori ngerina zaidi ya mwezi vano, na uyo ende na uregeza nyuma imbawa ya lidima haswatani de zihazi za mavasheni. Ndrongo ikao yatsongesa amba walimaji wengi wao wande na uparwa na hasara, baonda ikao mba zimaondini zayo izoliwa na ntsohole. Waangalizi wandzani, ta mpaka de vano de rahatimisha kabisa i taarifa habari yatru. Na mbitse mwiso wa mfumo mwema vumoja na i radio yenyu ya twaifa ni na i television. Na mkwaheri, tsoparana harumwa wakati wangina, ha uvendza heri wa balang lame.